Hello, gojat! Non, pas au tribalh uei. Fatigat, dossiers en pagalha. Ok, see you soon. Adishatz. Òc, uei que parlam deu flaquèr. Stupid man. Sabetz, la fatiga ne vòu pas forçadament díser lo pigrèr. Nani, la fatiga qu'ei la consequéncia naturau de l'òmi qui s'i hè, e que i a mei d'ua faiçon d'estar fatigat, qu'ei per'mor d'açò qu'avem tant de mots e d'idèas tà'n parlar. Segon la situacion, segon las personas e segon hèra de causas que podem estar fatigats, cansats, aflaquits, alassats, hartats, esbraçats, abelhats e que'n passi. En occitan, qu'avem hèra de mots entà definir la fatiga, lo flaquèr o la lassièra. Quauques uns que son d'aulhors passats au francés. J'ai la cagne. En francés que pican mots a l'occitan, mes tanben a l'anglés dab lo famós burnout. En anglés que hè mei modèrne, qu'averem quasi enveja d'o gahar, totun qu'ei hèra seriós, pròche de la depression, ua estarida sancèra ligada a la pression deu mestier. Non, pas tu! Lo burnout qu'ei ua maladia modèrna. Los paisans, eths, que's suiciden dirèctament. Solide, n'èm pas tots suu medish bachèth, qu'ei a díser que per ua accion, d'aubuns que seràn crebats e d'autes non. Ah, non, que va, oh, que n'i a pro. Bon, en occitan que panam quauques mots aus anglés, de temps en quan, mes es vertat que vau mei ensajar de guardar los nostes. Hey man, que l'èi gahat! The burnout, city boy! Yeah! Que l'èi avut! Yeah! The burnout! Lo cremat dehòra! Quiò.